Stan repōrts iz Juodaragin. Nu, kawīds ast jussenis? Twāise. Burtisks. Burtisks? Burtisks. Mes kat teinū paklāsīwusis Heilung. Sta mazīlai būt kā Kailungs. Kailungs, jā. Nu, tēt be ast. Stawīdan kellan, pirzdau stan bēi Waltins, adder teinū stāi, jā? Tēt zentli šandēinan birbinna kellan, teinū dagga kellan. Jā. Nu jā, ikāgi mes pannu ni turēimai subbai. Čia tai yra nepriimtina. Zentli, pirms bēi dūms, panzdau undan, panzdau spāina, bet tēt. Jā, dūms bēi iz tikrōmiskan, kaddan mes pra swentan mēstan ijāmai. Panzdau undan bēi, kaddan en Kirsnaragi bēi spārts tūlan undan, wiskwēi iz, nu, iz aglā kaddan, jā? A panzdau ka? Spāina. Tēt wot zentli ugnius zēit dajāwuns mennei. Stawīdan pillan. Jā, pillan, wot, bet spāina? Aha. Tikai spāina. Aha, tēt be ketwirtan? Pannu. Pannu, jā, teinū mes dirēimai en pannu.